Кинабго нилъеда лъазе ккула, гьаб нилъер заманаялъ чи вукӀине бегьуларевлъи хӀехь гӀадинги. Тумукъалидухъа дие гӀула абун, амма гъосда дуниялалъул цифровой техника лъалеб буго щуяб килищ киниги. Гъосда лъалареб жуго гьечӀо цохӀо, диналда жаниб буги жу хутӀизанха. Гьедин вукӀиз бейлищха? Бевлару. Нилъеда лъазе ккула: один, два, три, четыре, пять, шесть. ТӀуцебесеб бакӀалда букӀине ккула динияб лъай. Гьеб динияб лъай гьечӀунани, дунявияб лъаялъ жу кьуларо. ГьабсагӀат Дагъистаналъул проблема щиб ккулеб? Северный Кавказалъулго общий бусурбабазулго проблема ккула дин кълъи, дин бичӀчӀунгутӀи, лъангутӀи. БичӀчӀунги лъанги букӀарани, гьалщинал фиркъаби бусурбабаз жаниб лъугьине рукӀани, цоцаца чӀвазе рукӀани, цуял цуяз кафур гьаризе рукӀани, гьеб ккула бусурбабазда жаниб дин бичӀчӀунгутӀи букӀи. Дин бичӀчӀараб маха гӀадамал ракӀарула, цулъула. БичӀчӀичӀеб маха рикьула гӀадамал. Гьеб у нилъеда лъазе ккула. Гьелъ жакъа къуя чи жив вукӀине бевларо, хӀакъикъаталда, такълидалда гӀунчӀаравлъун жинда лъазабизе кӀулебги букӀадго. Метер сайисала цуяс вачӀун бетӀер сверизабун, Аллагь гӀаршалда вугин гаргайчӀого вукӀине, яги цо Аллагь пуланаб Аллагьасе куц бугин гаргайчӀого букӀине, яги Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе жиндир креслолдасго кресло лъун бугин абичӀого букӀине, гьелда релълъаралги гӀемер-гӀемерал жал нилъеда рагӀулел ругел. Гьелъ нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ. ХӀакъикъаталда, гьеб динияб гӀелмуялдалъун, хасго гӀакъидаялъул гӀелмуялдалъун инсанасда кӀулевлъи диналде тӀаде рачӀулел батӀа-батӀиял идеологический гьужумал нахъ чӀвазе, нахъ чӀвазе кӀулевлъи. Кида гъос гъол нахъ чӀвалев, гъов чиясе гъоб бокьараб заманалъ? Нилъеда бихьула, цо чи хвезеги ула дуниял цӀунулаго, цо чи хвезеги ула хъулухъ цӀунулаго, гьагъаб хъулухъги дуниялги гӀадин дин бокьараб заманалъ рес букӀуларо инсанас гъоб дин цӀунулеб жуги лъазабичӀого. Дуниял цӀуниялъе чияс ярагъ бусула, живго цӀуниялъе нафс бокьулеб жу букӀинарищха, чияс ярагъ бусула, гъолъие документал гьарула, амма дин гъосул букӀула рехун тун, гъоб динги бокьулан гъосие нафсго гӀадинан, динги бокьулан гъосие дуниялго гӀадинан, гъолъиеги ярагъ бусилан. Гъолъул ярагъ щибха буги? ГӀелму. Гурищха? ГӀелмуя цӀунула инсан. ГӀелму абидал гьаниса магӀна кколаро, сарфги лъазабун цуя вачӀулев насара, насара, насару, насарат, насарата, насарнайлин сарф гьабиз. Яги цуя вачӀулев мубтада, хабар, фигӀлу, фагӀил абун, цинги хажалициз. Цуги вачӀулев красноречие. ГӀелму абиялдаса мурад ккула Аллагь лъаялъул гӀелму, хӀадисазда рехсухъе ахир заманиялъ фитна гӀемерлъилила, гьеб замания чи цӀунулила гӀелмуялъ, ал-гӀелму биллагь абун, гьелъие комментарияби кьулел ругел киниги Тирмизияс ва гьев гуресги. Гьеб у нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги лъази ккулеб жо.